عیسی ایبأرده کرجی امرأ بوشو دریاچه او طرف. دریاچه کنار ایتأ عالمه مردومأن اونی دور جمع بوستید. ایتأ جه کنیسه رئیسأنم کی یایروس نام دأشتی، بمو اویه و هطو تا عیسایه بیده، بکفته اونی پاجیر و ایلتماس امرأ بوگفته: می کوجه دوختر مردن دره. خوأهش کونم بیأ و تی دس اونی سر بنه کی شفا بیگیره و زنده بمأنه. پس عیسی اونی امرأ بوشو. ایتأ عالمه مردومأنم عیسی دونباله‌سر رأ دکفتید. اوشأن اونه فشار اوردیدی و اونٚ دور و ور خیلی شلوغ کودیدی. او مردومأنٚ میأن ایتأ زنأکم ایسه‌بو کی 12 سال خونریزی دأشتی. اون خیلی عذاب کشه‌یی، چونکی خیلی جٚه دکترأن سعی دأشتیدی اونه درمان بوکونید و تومامٚ خو مال و منال خرج بوکوده، ولی بجای انکی بهتر به، بدتر بوسته. پس وختی درباره‌یٚ عیسی بیشنوسته، جٚه او مردومأنٚ میأن بمو اونی پوشتٚ سر و اونی ردای دس بزه. چره کی خو دیلٚ دورون گفتی: اگر حتی اونی ردای دس بزنم، شفا گیرم. هو موقع اونی خونریزی بند بمو و خو جانٚ دورون حس بوکوده کی او بلا جا شفا بیگیفته. عیسی فوری بفهمسته کی ایتأ قوت اونی جا بیرون بمو. پس مردومأنٚ میأن وأگردسته بوگفته: کی می لیباس دس بزه؟ اونٚ شاگردأن جواب بدییدی: دینی کی مردوم تی دور و ور خیلی شلوغ کونیدی، بأزین وورسی کی مره دس بزه؟ ولی عیسی دور و ور فندرستی کی بیدینه کی ا کار بوکوده. هنٚ وسی او زنأی کی دأنستی اونیره چی ایتفاقی دکفته، ترس و لرز امرأ بکفته عیسی پاجیر و تومامٚ حقیقت اونیره بوگفته. عیسی اون بوگفته: جانٚ دوختر، تی ایمأن تر شفا بده. بوشو سلامتی امرأ، دی ا بلا جا آزادی. اون هنوز گب زئن ده‌بو کی چند نفر یایروس، کنیسه رئیسٚ خانه جا بموییدی و بوگفتید: تی دوختر بمرده. د چره اوستاد زحمت دیی؟ عیسی وختی ا گبأن بیشنوسته، کنیسه رئیس بوگفته: نوترسین، فقط ایمأن بدأر. و ونأشته هیکس غیرٚ پطرس و یعقوب و یوحنا، یعقوبٚ برأر، اونی دونبالٚ سر بشه. وختی فأرسه‌ییدی کنیسه رئیسٚ خانه، بیده همه‌تأن شیون و زاری امرأ گریه کودن درید، هچین قیامت. پس بوشو بودورون و اوشأن بوگفته: ا غوغا و شیون زاری چی وسی ایسه؟ زأی نمرده، بلکی خوفته. ولی اوشأن اونیره خنده بوکودید. بعد انکی تومامٚ اوشأن بیرون کوده، دوخترکٚ پئر و مار و هطویم شاگردأنی کی اونٚ امرأ بید، خو امرأ ببرده او اوطاقی کی دوختره ایسه‌بو. بزین دوخترکٚ دس بیگیفته و اون بوگفته: تالیتا کوم، یعنی ای کوجٚ دوختره، ترَ گم ویریز. اون فوری ویریشته و راه دکفته. او دوختره 12 سال دأشتی. اوشأن ا ایتفاقٚ وسی قاق بوستیدی. عیسی اوشأن دستور بده و تأکید بوکوده کی ونألید هیکس ای ایتفاقٚ جا واخبر به. و بفرمأسته: ا زاک ایچی فدید بوخوره.